داری اور سوتکا ہی دارے سر، پر قاضی صاحب بارا بنائتا۔ قاضی بنا، تو بنائتا؟ مبارک قاضی صاحب، اے سنگت بنائتا۔ اچھا، پینٹرے۔ اچھا، پینٹر۔ تئی کہ وہ نگر کہ مرو۔ لکھتگا ما کوپوش نو بکن۔ برو، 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 برو۔ سلام، سلام، سلام پارٹی، ہمشیں شما آیا مچ متکدہ تربتا ایک پروگرام بیگیں او فیسٹیول ناما او متکدہ موٹر پارکنگ اے کتگا اور ہمے مطلب پروگرام ہم شمارا پیش دار، شما چاران بے اولوگا تا آخری اشریں۔ او پارٹی، من پشتا سلمان ایں، مروان مندی ایں اور مئے سنگت گوناں۔ من انشاءاللہ شمارا سجیں پروگرام پیش داریں، چی بیگیں، چی پروگرام توک چی نہ بیگیں، شما چاران بشریں۔ یہ وہ تمہارا لگا ہے۔ چلو، کچھ بس، اب کچھ جی، جی۔ مردم چارے مت سنگت۔ ہم جاوید کلفی ورگا ایں۔ او یار، گرمیں تربت، ہاں؟ گرمی میں قلفی چوسنے کا کوئی الگ مزہ ہے۔ اردو نہ زاناں، مئے اردو صاف نہ ایں۔ چوسنے کا الگ مزہ ہے۔ او، صحیح گوشے۔ ما اوبر گوجہ لکھتگا، ما کوپوش نو بکن دیگا نا پارٹی۔ ہمارے سچ کی تاثیر نہ، ہمیں تاثیر نہیں ہو۔ اے برتے کے بکن دوست۔ دوست کے بھروسہ نہیں۔ تئی کہ وہ نگر کہ مرو دو۔ ہاں، سات کہ منٹ پر۔ داری اور سوتکا ہی دارے سر، پر قاضی صاحب بارا بنائتا۔ قاضی بنا، تو بنائتا؟ مبارک قاضی صاحب، اے سنگت بنائتا۔ اچھا، پینٹرے۔ اچھا، پینٹر ماشاءاللہ بنائتا اور اچھی وڑیا بنائتا کہ کس سنج کار نہ کنت کہ چون بنائتا۔ او، ماشاءاللہ۔ اور اے دارے کو بنائتا۔ قیمت چنچو؟ قیمت تقریباً 15000 بیت۔ ماشاءاللہ۔ اور قاضی صاحب مئے ایک بلاہیں ہستی بوتا اور انگا بچا آئی ءِ جند اگاں شتا، آئی ءِ کرد زندگیں۔ بلوچ راج زندگ بات، سلام۔ اے جوان ترا بجلی نو مت تھرا بی، بل ما تو نہیں تارا بی، بی صحیح بجن۔ ہاں؟ آ واما بل، بیماری و بیماری بل تو کسا کونا کن۔ تئی خیال مت رکھنا باپ دا۔ ہاں؟ آپ تو من جانا جان مان بوتا۔ او۔ ما تو تک۔ او۔ او۔ بلے ابا ترا کہ جان مان نی، تو کت نہ کنے، گڑا چی واستا ملک و میراثانی واستا ترا بند کتا؟ او، راست تو گوشت، راست تو گوشت ابا۔ مئے آ وہدا کہ مارا جان مان بوتا، مئے دور بوتا، ما ملک و میراثانی سر بادشاہی کتا۔ او۔ ہاں؟ ما پہ دانگی ٹماٹر گرگا اے ذات میں ملک میراثا درک سگا۔ ہاں؟ مارا ڈوبو۔ او دا حاجتا۔ ہاں؟ ما واجہ، واجہ، شمارا گپے گوشیں، آ وہد دور نئے، شما پہ دانگی ناہ بند بئے۔ پدا فون کنے ایران سیاداناں کہ واجہ من دمو نانی دمک ناراضی ایں۔ راست۔ پدا وتی مسکت سیاداناں فون کنے کہ واجہ دمک ناراض، من دمو نہیں۔ راست۔ ہاں۔ ہمے گپ کنے۔ راست۔ چی راستے یار؟ ہر چپا تو پتہ گناہ ہے، ترا چکاری۔ وہ کہ روچ سرا نہ اوشتے تو۔ دگہ برابر نہ کن، ترا کچھ کہاں۔ ابا، مطلب یک گپے گوشیں۔ شمارا کہ جان نیست، کت نہ کنے، گڑا چی واستا ترا پتہ کتا؟ دگہ گپے ترا بگوشیں؟ ہاں۔ شما ابا جاہل ایت، شمارا ہوش جند مان نہ بوتا۔ سجگیں زندگی ہمے ملک، ہمے مچ، ہمے ناہ، ہمے ہور، ہمے پیش، ہمے کپا۔ چی داتا شمارا اے مچاں؟ اشتاپی بکن، اشتاپی بیا کہ معلم بیچاری زوری نے۔ اشتاپ نہ کنے، باشر ما کو۔ تن تو بدبین بوتے۔ سالونکا بیار میں چاری نے۔ مجھے بیار میں چاری نے۔ ہزار نام خدا ببا، اے قول ما سکی چکو۔ منی 16 سال بعد بوتا۔ اور من پریش سورہ من شکی کو بوتا۔ مشکل ما دو، ما پدا کو سبتا۔ ما دوران کا پورا۔ دوران کا بچتا۔ من آ کے نہ زوریں۔ کیا؟ ہاں؟ من سمجھا ہے، میں ہی تو میں نہ زوریں، نہیں جانتی۔ آج بھی بس کہتا رہا۔ آج بات منظور ہے، تم سلام علیکم۔ یہ تیواری بچا رہی تھی۔ اور کئی خبر؟ نہیں۔ تو پکے ہے، گوڑا۔ نام سارو کی بات کی بات ہے۔ اچھا، بات۔ آئے تو سارا۔ اچھا، اچھا۔ لالا رشید، ڈاکٹر محمد۔ ما واجہ۔ سالونکے۔ سالونکا پاد۔ ماشاءاللہ، سال کی بات کی بات ہے۔ لائے جو چارہ۔ نہیں۔ تو سال کاروبار ٹھیک ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، سالونکا۔ سالوں کاروبار ٹھیک ہے۔ مجھے سالوں کاروبار کا دھندا۔ انگلش جست کن۔ ماشاءاللہ۔ ہمارا گاج زیادہ۔ ہمارا پنڈو کا کچھ رکھو۔ پنڈو میں تے پیر پہ۔ عمر، عمر بیا۔ عمر بیا۔ بیا، بیا۔ ماما پیدا کو۔ ہاں۔ ایک تو بورو نے مگے تو، تو پادا۔ کپگانے۔ آؤ۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ اے کپگانے۔ تو کہا ابا؟ ما کوروں۔ کورو۔ پت نام کئے تئی؟ دل مراد۔ ہاں، مجھے شما کنا گئے، پیسو۔ شکریہ۔ زندگی؟ شکریہ۔ اے شما کنا؟ ترا چون ناکو، تو جوڑ ہا گئے؟ منی ٹیر پنچر۔ ٹیر؟ چونیا؟ چونیا؟ توکی ٹیر، پشت ٹیر۔ جی، من چوکاں زرتگا برتگا ادا۔ ہاؤ۔ گیرے جی اسے، ہاؤ۔ لکھنی استری داشتا۔ بلے۔ چمن جست کو ہمودا موت پادا شتو۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ موت پادا شتو۔ ہاؤ۔ گڑا مانا شتا تسان دا واپی۔ بلے۔ یکی پادا مقابل۔ ہاؤ۔ یا پادا۔ اے ٹیرے چارے، ہا ٹیرے چارے۔ ہاں۔ ما پاد بات کو، تو برابر ایں۔ اچھا۔ نہ ہوگا لگا تو پشت کو نہیں ہوگا۔ جی ابدا۔ جی ابدا۔ اے نہیں سو۔ اچھا۔ پر چمے پیش داشتا۔ ہاں۔ چمے چیز پر چشم پیش داشتا۔ شمائی گئی۔ ہاں۔ ما بکور، من گشت۔ او، گڑا چشمہ شر نہ ایں؟ چشمہ ماں، چاک بیواری کتا۔ چون؟ آ، اسے چاک دو تو۔ ہاں۔ انو، انو سنا چارے نا ہو۔ او۔ من اے تو بوگے۔ او، بیا، بیا، بیا۔ اے تو نشتا۔ اے دیکھا دان دے۔ من چمک دشتری۔ بیا، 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 بیا۔ جاگہ پاک ایں؟ پاک ایں، پاک ایں، بلے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مارا